Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media, u de a ini a programa fu Sani Miti Mi Kaba. U abi tu sisa fu u ya di tyai wan taki fu kon taki anga wi enke fa u sabi a programa fu Sani Miti Mi Kaba, na ala wan sama di abi wan sani fu taki, di ai si enke taki a kondee mu yee, di a wani a miti taa sama, na ai kon miti wi, na we taki makandii fi en. A ná namo namo taki i mu kon sidon a soi i fesi, u sa kon na u taki, kengi denki, na u paati en gi a kondee fu kondee yee taki a so wan sani e miti. Fa i go, u sa taigi wi go moo faawe sama a wi, en saide meke tide u de ya a Lutu Media fu taki abaa a sani di e miti wi. Fa i go? Saafi u de. Mi na Wela, mi e tan a Vampire, mi be e siibi. Di mi be e siibi, ne mi tanta kon a mi taki ofu mi á si san miti mi, ne mi taki no. Ne di i dati so mi opo a doo, mi kon a kanda, ne a so mi taki luku i video e paati. Ne di mi luku a video, ne a sama sikiifi taki gi mi taki mi abi sida. Pe a video fi i paati, i sabi a sama di du a sani anga i? Mi á sabi a sama di du a sani anga mi. Nika, pe we tan ape, u anga wan meisje be kwali. A langa so, ne mi si a video eside, u si a video, u anga a meisje kwali. Bakaten di a poti a video, di mi go luku a mi TikTok compte, ne a seni ai gi mi. Ne bakaten, ne a sikiifi gi mi taki u o miti. Oke, ne bakaten taki, ne mi sikiifi taki san mi anga i abi di i taki u o miti. Ne a taki oke, a bun, u o miti, di u o waka miti. Ne mi taki oke, a bun, te i kaba na i kon u miti. Ne a so mi taigi en. A so eside a taigi wan taa meisje baka taki, di a o waka miti anga mi, a o fon mi. Ne mi taigi a meisje taki, meke a go taigi en taki te a kaba na a kon fon mi. Dus, ala ten mi waka a sitaati luku, a mamanten ya mi go a la poste, wan boi kon taigi mi taki, meisje, na i mi si di e paati a video fi i taki i abi sida. Ne mi taki, wan meisje, mi si den poti en tu, na a ná tuu, mi ná abi sida. Ne be na mi bali enke tide baka di mi e kon a festival, wan sama teke mi a ini en wagi baka taigi mi a seefi sani baka. Mi a Laurence, mi seefi a Vampire mi e tan. En fait, mi dati, a taa eside mamanten di mi opo, ne mi go a mi telefon, bika a TikTok fosi mi e go te mi opo. Ne mi go a mi telefon, ne mi si wan sama seni wan ofa kon gi mi. Ne a seni wan lafu kon gi mi. Ne di mi go na a compte tapu, ne mi si wan video fu mi sisa, ne mi komoto, mi á piki a sama. Ne bakaten, ne a baka anda, ne mi go baka. Ne mi si taki a sama poti wan video fu mi tu, sikiifi taki mi abi sida. Den sama ya abi sida, e wan mu go. Ne bakaten, ne a mamanten di mi opo baka, ne mi fika a sani, bika mi á booko mi ede tumisi, bika wan foto fu mi a poti anga wan taa sani. Ne mi fika, ne a mamanten di mi opo, ne mi go si a poti wan taa video fu mi baka, moo sikiifi wan moo langa sani. Taki mi abi sida, mi e si wan wooko fu moni, disi anga dati, omen sowtu sani a sama sikiifi. Ne bakaten, ne a omen sama e bel mi, e app kon a mi telefon taki san na a sani fi i di den e paati, omen sowtu sani den e seni kon gi mi. Ne bakaten, ne mi bigin stress te, bigin denki omen sowtu sani. Ne den sama fu mi ya be taki fu u be kon taki san de a wi ati, moo enke u go du wan sani anga useefi. Da u kon taki puu san de a wi ati. Bika a ná o bun fu wan sama lei gi i taki i abi siki. So san we taigi kondee anga foluku fu den yee abaa a sani di e miti u ya nownow ya? Taigi den taki a ná tuu, a kownu ai paati en video. Mi fu kiinkiin fu mi ati, mi ná abi sida. Nika a sama taki mi abi sida, da meke a kon go, na u go meke a test fu luku efu mi abi sida. Nika mi sa taki ala ten i ten go puu mi buulu, ai de tuu, neks ai de bun, neks ná e soi. Kande na a sama ape abi a sida, ne ai taki a mi abi a sida. Nika mi ná abi sida. Mi san mi abi fu taki, kon anga mi bee, mi de ala ten i ten mi e go puu buulu, dati ai si mi sani bun gi mi. Dus we fu poli nen bun gi mi, a o bun gi i tu, wan dei a o miti i, a dati namo mi abi fu taigi a sama di e du a sani de, bika poli nen a ná wan bun nen fu teki gi sama, e poti a réseaux sociaux. A dati mi be abi fu taki. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, u seefi yee kaba enke fa u be de a ini a programa fu Sani Miti Mi Kaba, na u seefi yee san e miti den tu sisa fu u ya so, den mofu seefi kon taki, a fika gi wi, anga yu a sama di e du a sani de, efi i sabi taki na wan bun sani i e du, na i du go doo, ma efi i sabi taki ná wan bun sani i e du, na we begi taki fika gi u baka baa, bika u meke fu libi makandaa anga useefi, u pasa wan bun dei go moo faawe.